Dumen me aina kokom kenang kula, principal sir be bojerupe ayatuku. Mana metu. Node lutu la lomang kamia principal sir bengoma. Noko no ai lokke kom ai bobo tokidom lo school lok uttung kula ngo dolu ageri lai kon. Dumen me aina kokom kenang kula, principal sir be bojerupe ayatuku. Man Ageri lai kon. Doni opan memo gedali ati. Payi pajagone. Are, talinga loran ma dode. O anko are lona lumha long nitom goktom ling makam ludune. Kori de gong kiri ngami ramil idula. Yen king. अच्छा। No mang kamia ngo o anko are lo de goklik tula ngole konam dolung kengang nyok ge. Umene ayang e yoppa ge pako pako lo, opane yeko yeko lo, ngolhi alo he, lohar lo, em hotor ya, yenam idung hajira e, longam 300 e bidung aidu tu. O ana ue yegot kam Bidung aidu tu. O ana ue yegot kama, menggot kama, ami anying kama, yere he lagi dong. बात तो सही है। Yumam yubdak kuam kolalla, apindo ganana ko, yere. Nana ko, yere o hitomula debong mu e lagi dong. O ana ue, pocket bede betkur dakking. Abar rung kamang, deila yedola kanam kanam ila ye lagi mang. Ngoluk ka anying areng kama, amiam anyi ma, hekelo. Kenyung ke ire dong kom pusi lo. E lagi dong, delo min poisar payan. ये बड़ी अच्छी बात कही आपने। Ayang e noluk kana o ana ue. Ire hima e ana bulong murkungam la ala. Kamai e. Dela ngo he, alo he, lohar lo longam 300 biko long hajira ye do. De ibone malige, be oba ne ngom contact toka. Ngono lum kom ye boye. Ye orunge mola mang. Donam tínam e piri piri enol doa ye. Hey, गाड़ी start कर। हम first, हम first। Hey, start। हम first।